Едва весной растает снег и откроются реки, жители прибрежных селений выходят провожать лёд. В деревнях Чепца и Озон уже не одно столетие с песней идут на берег. По народным представлениям, река приносит счастье и уносит все печали. Ӟечбур, Чупчи шурмы! Бадӟым кылдысинмы, нош ик ми тӥлед доры вуимы. Трос пудэ пумитаны. Гужем шулдыр луэ Чупчи дурын. Калыкъёслы шутэтскыны но мед шулдыр луоз, пыласькыны но вуэд мед трос луоз. Омырен, чылкыт омырен шоканы. Чорыгед но трос мед луоз, пыласькыны но вуэд чылкыт мед луоз. Ойдо, эшъёс, татӥ лыктэ. Вукылдысинлы шабаш кар. Пересь, ле, вукылдысинлы шабаш кар. Шабаш, Чупчи шурмы. Вуэд трос мед луоз, дун мед луоз. Ческыт-а? Ойдо, шурмы, обижаться эн кариськы. Нянен сюдом. Трос мед, бусыосад мед трос нянь мед, ӟеч. Шурмес азвесяломе. Азвесь кадь шыльыр-шыльыр мед вуэз бызёз. Чылкыт мед луоз. Шурлэсь куриськомы, что тӥни ведь азьло, ну, тӥни шуо, вумурт шуо вал, чтобы со мед валалоз, мед утёз котькинэ но, пиналзэ но, животсэ но, шуэм музэн, пудо-животсэ. Вот со понна со озьы сыӵе курон, курон. Коньдон куштӥськом, чтобы мед азвесь кадь шыльыр-шыльыр мед Чепца шурмы мед бызёз, чылкыт мед вуэз луоз. Кызьы узырлык мед ваёз, чорыгез мед трос луоз. Али ми пичильтык сиёмы, юомы, шурмес данъяса. Келялом вӧсяськыса, что йӧ ӟеч мед кошкоз, ӟеч арзэ мед кельтоз шуса ми понна. Милем но, котькинлы но, калыклы но мед кельтоз ӟеч арзэ. Со вашкала сям. Озьы келялляло вал йӧез. Люкаськыса васько вал шурдуре, и шурдурын тӥни йӧ кошкемез келялляло вал. Озьы ик ми но келяськомы, ми но келяломы. Йӧ кошкон дырез витиськод-а, гурт калык? Так кызьы уд вите, шулдыр ук соку. Йӧ келя, только тӥни туэ кошкем, ӧм шедьылэ. Ну, кошке ни вал, ну, кошта, это, поттам вуэ. Вазь кошке, ӝытае. Ну, тӥни, ӝытае потылке вал, тӥни, тайнэ ӝытае потке. А как потком, но я, кошке ни. Ну, ми сое каждой аргес но пусйиськом но, сюлэм урод луэ, кыӵе ке но мӧзмыт, бӧрдэм потэ. Киныз битин, тулыс ломес. А не кошко. Всё, я одна дочка. Для двух битюк то. Кин кошке. Вашен кадь уг ни кошке, вашен лисэн кошке вал, лисэн. Жуль-жаль али, нюлмыт не кошке. Кескиз, кошкиз пароход ваемтэ огазеянзэ. Проводы льда всегда проходят с трапезой прямо на берегу реки. Это старый обычай. В народе считают, что так выражают уважение своей реке, а река благодарит человека обилием воды и рыбы, добрыми покосами на лугах и хорошим урожаем в поле. Лымы шуна ке, гуждор потэ ке, и гуждор доры потӥськом ни но, ми кырӟалляськом вал, шудӥськом вал, котькыӵе таӵе круген шудонъёсын. О, ми котьма шудон шудылӥмы. Номыр шудон, наверно, ӧз кыльылы. Всё. Кырӟам но, шудӥм но. Ма, кызьы уд шуды? Шудӥм. Шудӥм, котькыӵе круген шудонъёс но шудылӥмы. Милям шурмы тоже матын ӧй вал, отын гуртамы но. Ульчаын, ульча пасьтана шудылӥмы круген. Ой, хоть кызьы шудылӥмы. Эшшо озьы но карылӥзы вал. Зӧкъёсыз нылъёс, пиос, кудъёсыз парен, марин ветло ни ке, нылэн, пиен ветло ни ке, улляллязы, ми, пиналъёс, огнамы шудылӥмы, милемды соос ӧз лэзьлэ. Ми озьы шудылӥмы. Пиналъёс пиналын, зӧкъёсыз зӧкен. По традиции, обряд проводов льда всегда сопровождался играми и весельем. Хоть иногда и навевает это событие как радостные, так и грустные мысли, всё же провожают воду с верой в хорошее. С давних времён весна считалась началом земледельческого года и новых надежд. Валлян ведь татын шурын малы ке но йӧз юн улӥсь луылэ вал, а туэ йӧз векчи вал, соин ик со ӝог кошкиз дыр. Лыктӥськод вал бен шур дуре но, как-то чорта чорвайса кошке, юн зол кошкылӥз бен. Сэре учкиськод со йӧз вылэ, малпаськод: люкен, люкен кошко йӧз. Озьы ик милям аръёс но ортчо. Йӧ ке кошке ветлылӥм, татчы тань Чепцаысь лыктӥськом берег дуре. Юн чебер адске, озьы ветлылӥм, и милем яра. Пыр кырӟаса ветлӥськом, яратӥсько кырӟаны, пичи дырысен пыр клубе ветлӥсько. Деревняысь деревняе ветлӥськод вал, площадьёс, тэтчаськод, танцевать сякой, разной, краковяк но, кадриль но, котькыӵе. Самые популярные прежде танцы, краковяк, «Светит месяц», сегодня знает лишь старшее поколение, а прежде их отплясывала молодёжь всей деревни. Даже эта кадриль, или, как её называют удмурты, кадрель, собирала во время проводов льда всех от мала до велика. Мыным некогда вал пичи дыръям, егит дыръям тэтчаны. Гармонь со одӥг вал деревняын, мон но сэре. Ма, кин тэтча, пыр шудоно, шудӥсь ӧвӧл. И мон тэтчан озьы ик ӧй ветлы, ӧй дыше, ну. Да, вазь-то уг тэтчан потаськы. Ӧй дыше тэтчан азьым, а шудны шудӥсько, уг тэтчан уг батскы. Вылӥе тобем ке, кудӥз луоз меда, пулые васькем ке, кенешез луоз меда. Юн со валлян сямъёсты возёно вылэм. Со ведь природаен но, погодный условиосын но связать каремын, со азьло, вашкала адямиослэн сямъёссы. Соос уг ке тодо вал, дышетскымтэ ке вал, соос куазья соос карисько вылэм, кызьы куазь, кыӵе улон лыктэ, кыӵе куазь. Со сямъёсты возёно вал, со эти мӧйыос хоть возьыллям, со вылысь улыллям мӧйыос, но милем но со, ми ӧжытак тодӥськом на, но али таре ведь соос быро ни, но жаль, конечно, медам соос быре вал, медам быре вал, соосты возёно вал. Я, Чепца шурмы, ми сиим, юим, вождэ эн потты. Трос водь мед луоз гужем но, уть калыкез но, пудо-животэз но, пыремлэсь, шуг-секытэ усемлэсь. Бадӟым тау тыныд. Ӟеч, ӟеч улон мед луоз, ӟеч кошкы, я. Год как колесо. На смену осени приходит зима, вслед за зимой наступает весна. И каждый год уже сотни лет вновь и вновь жители прибрежных деревень провожают лёд. И в народе по-прежнему верят: весенняя вода приносит счастье. Так ещё старики говорили.